اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹاٹھیو بچو، السلام علیکم۔ آز چھُ تٲریٖخ 4 مئی تہٕ وار چھِ ژٔنٛدٕروار۔ بہٕ عبدالغنی لون چھُ تۄہہِ برونٛہہ کَنہِ حٲضِر۔ سبجیکٹ چھُ کٲشُر، ٹاپک چھُ ریڈ کراس سوسایٹی تہٕ یہِ چھُ آز اَمیُک ترٛیٚیِم حصہٕ۔ تُہۍ تھٲیِو بچو نظر کِتابہِ کُن، بہٕ پرناو تہٕ تُہۍ تھٲیِو دھیانہٕ سۭتۍ وٕچھِو تہٕ دھیان تھٲیِو۔ ہندوستانس منٛز آیہِ ریڈ کراس سوسایٹی 1920 عیسوی منٛز وجوٗدس۔ سٲرسٕے مُلکس منٛز چھِ اَمِکۍ 640 شاخ کٲم کران۔ سٲنِس ریاستس منٛز تہِ آیہِ اَمِچ شاخ 1947 عیسوی منٛز قٲیِم کرنہٕ۔ اَمیُک صدر دفتر چھُ ریڈ کراس سوسایٹی سرینگر۔ اَمیُک صدر چھُ ریاستُک گورنر تہٕ نٲیِب صدر وزیر اعلیٰ آسان۔ ستھ سرکٲرۍ افسر تہٕ ستھ معتبر غٲر سرکٲرۍ نفر چھِ اَمِکۍ ممبر آسان۔ اکھ اعزازی جنرل سیکرٹری چھُ یِموَیو ممبرو منٛز ژارنہٕ یِوان۔ ضلعہٕ صدر مقامن پٮ۪ٹھ تہِ چھُ یِتھے پٲٹھۍ ریڈ کراس کمیٹی یا سوسایٹی موجود، یِم پرٛٮ۪تھ ساتہٕ لوٗکن ہٕنٛدِ خدمت تہٕ امداد باپتھ تیار آسان چھِ۔ وۄنۍ چھِ سکوٗل شُرٮ۪ن منٛز محتاجن مدد کرنہٕ کِس، ماے محبت ورتاونہٕ کِس تہٕ اکھ أکۍ سٕنٛدِس دۄکھس دٲدِس منٛز شریٖک سپدن کِس جذبس پوچھر دِنہٕ باپتھ واریاہن سکوٗلن منٛز تہِ ریڈ کراس کمیٹی بناونہٕ آمژٕ۔ سٲنِس ریاستس منٛز تہِ چھِ انڈین ریڈ کراس سوسایٹی آز تام تھٮ۪کن لایق کٲم کران آمٕژ۔ 1942 عیسوی منٛز کوٚر أمۍ تنظیٖم جنگہٕ سۭتۍ تباہ گٔمتٮ۪ن لوٗکن مدد۔ ژرارِ شریف کِس نارٕ وٲرۍداتس تہٕ جواہر ٹنلہِ پٮ۪ٹھ پسہِ ؤسِتھ یِنہٕ کِس سنگیٖن حٲدثس دوران کوٚر انڈین ریڈ کراس سوسایٹی سۭتۍ سۭتۍ امچہِ ریاستی شاخو تہِ مصیبت زدن مدد۔ والٹینگ قٲضۍ گُنڈس منٛز آو فروری 2005 عیسوی منٛز زبردست شیٖنہٕ طوفان۔ رٮ۪تہٕ وادن روٗز اتہِ بحٲلی تہٕ بجٲیی ہٕنٛز کامہِ چلان۔ واریاہ لوٗکھ تہٕ چاروٲے موٗدۍ۔ لاشہِ روزٕ واریاہس کالس شیٖنس تل۔ أتھۍ ؤرۍیس منٛز آو 8 اکتوبر زوردار بُنیُل تہٕ ییٚمہِ زبردست نۄقصان واتنوو۔ ہتہٕ بٔدۍ لوٗکھ موٗدۍ، بے شُمار لوٗکھ گٔے چھۄکہٕ لد، مکانن گوٚو ڈُبہٕ ڈاس۔ یِمن سارنٕے وٲرِداتن تہٕ حٲدثاتن دوران روٗز ریڈ کراس سوسایٹی لوٗکن امداد واتناوان۔ رضاکار ٲسۍ دۄہس راتس کٲم کران۔ بُنلہِ سۭتۍ زیادٕ مُتٲثِر سپدن وٲلۍ علاقہٕ ٲسۍ پرٛوٗنٛژھ، ورمُل تہٕ کۄپوور۔ انسان تہٕ انسٲنیت کہِ خدمت خٲطرٕ چھِ وٕنکٮ۪ن عالمی تہٕ مقٲمی سطحس پٮ۪ٹھ واریاہ رضاکار تنظیٖم ہوٚل گٔنٛڈِتھ کامہِ منٛز آورِ۔ ہلال احمر تنظیٖم چھِ 1872 عیسوی پٮ۪ٹھ کٲم کران۔ بلڈ بینک چھِ قٲیِم آمٕتۍ کرنہٕ۔ انسانس پزِ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اکار بکار یُن، انسانس تہٕ انسٲنیتس قدر کرٕنۍ، دوٚیمٮ۪ن ہُنٛد دۄکھ دود ژینُن تہٕ بٲے بنتِس پوچھر دیُن۔ بچو، وۄنۍ چھِ یتھ منٛز کینٛہہ نٔے نٔے الفاظ، یِم تۄہہِ سمجھنٕچ ضروٗرت چھِ۔ محتاج۔ محتاج گوٚو حاجت مند یُس آسہِ۔ محتاج، حاجت مند۔ حاجت مند یُس آسہِ، ضروٗرت مند یُس آسہِ۔ پوچھر گوٚو بڑاوا دیُن، حوصلہٕ افزٲیی کرٕنۍ، بڑاوا دیُن، پوچھر دیُن، بڑاو دیُن۔ تھٮ۪کن لایق۔ تھٮ۪کن لایق گٔے، تھٮ۪کن لایقہِ کامہِ کم گٔے؟ سٮ۪ٹھاہ نیک تہٕ رٕژ کامہِ۔ ڈُبہٕ ڈاس گوٚو وٲران، تباہ برباد گژھُن، لوٚر پار گژھُن۔ یِتھے پٲٹھۍ چھُ بیٛاکھ، ہوٚل گٔنٛڈِتھ۔ ہوٚل گٔنٛڈِتھ گوٚو پۄختہٕ اِرادٕ کٔرِتھ، کمر بستہٕ گژھُن۔ ژینُن گوٚو محسوٗس کرُن۔ محسوٗس کرُن، بیٚکہِ سُنٛد دود دگ محسوٗس کرُن۔ بٲے بنٛدتِس، یعنی بٲے بنٛدُت گوٚو مِلہٕ ژارس، بٲے توٗنس۔ بلڈ بینک گوٚو ییٚتہِ خوٗن جمع کٔرِتھ ضروٗرت مندن تام واتناونہٕ یی۔ بچو، وۄنۍ چھِ یتھ منٛز کینٛہہ سوال، یِم سوال تہِ کرو أسۍ۔ مثالے، گۄڈنیُک سوال چھُ، سٲنِس ریاستس منٛز کُس چھُ ریڈ کراس سوسایٹی ہُنٛد زیُٹھ آسان؟ جواب گوٚو، سٲنِس ریاستس منٛز چھُ ریڈ کراس سوسایٹی ہُنٛد صدر ریاستُک گورنر صٲب آسان تہٕ نٲیِب صدر چھُ ریاستُک وزیر اعلیٰ آسان۔ بیٚیہِ چھِ ستھ غٲر سرکٲرۍ تہٕ سرکٲرۍ نفر اَمِکۍ ممبر آسان۔ بیٛاکھ سوال، سکوٗلن منٛز کیٛازِ چھِ ریڈ کراس کمیٹی بناونہٕ یِوان؟ سکوٗلن منٛز پرن والٮ۪ن بچن منٛز اکھ أکۍ سٕنٛدِس دۄکھس دٲدِس منٛز شریک سپدن کِس جذبس پوچھر دِنہٕ باپتھ، ماے محبت ورتاونہٕ تہٕ محتاجن مدد کرنُک جذبہٕ پٲدٕ کرنہٕ خٲطرٕ چھِ ریڈ کراس سوسایٹی یا ریڈ کراس کمیٹی سکوٗلن منٛز قٲیِم یا بناونہٕ یِوان۔ بیٛاکھ سوال چھُ، سٲنِس ریاستس منٛز کم کم خاص کامہِ چھِ ریڈ کراس سوسایٹی اَز تام کرِمژ؟ جواب گوٚوس، سٲنِس ریاستس منٛز چھِ اَز تام ریڈ کراس سوسایٹی واریاہ تھٮ۪کن لایق کامہِ کرِمژ۔ مثالے، 1942 منٛز کوٚرُن جنگہٕ سۭتۍ تباہ گٔمتٮ۪ن مدد۔ ژرارِ شریف کِس نارٕ وٲرۍ داتس، جوہر ٹنلہِ پٮ۪ٹھ پسہِ ؤسِتھ یِنس دوران، والٹین قٲضۍ گُنڈس منٛز 2005 منٛز شینہٕ طوفانس تہٕ أتھۍ ؤرِیس منٛز یِنہٕ والہِ بُنلہِ سۭتۍ تباہ برباد گٔمتٮ۪ن لوٗکن روٗز مدد تہٕ امداد کران۔ بچو، پگاہ کرو أسۍ اَمی لیسنٕکۍ باقی کینٛہہ سوال، یِم گرامرس سۭتۍ تعلق تھاوان چھِ یا خٲلی جایہِ وغیرہ چھِ، تِم کرو أسۍ پگاہ، تِکیازِ وٕنکیٚنس چھُنہٕ وقت تیوٗت کینٛہہ۔ اللہ تعالیٰ ہس کٔرۍمو حوالہٕ، اللہ تعالیٰ کٔرۍنو رٲچھ۔ باقی والسلام۔